देखो, अबहीं ये खेतवा में रहे, कहाँ चला गए तनी घरी महिया? दुनिया के मनई अपने खेते में काम करत है, दकाई कहाँ चला गए। देखत हो भइया, कहे के नाहीं चाही। हम कहेन कुल बटोर के बोझियाओ, हम ढोइत बाटे। एक तो अपना टिटिहरी का है, बोझ ओझ ढोई नाहीं पावत है, हमहीं ढोइत है। और ऊपर से ये बोझियाओ नाहीं सकत है कि लाओ कुल बटोर के बोझियाई देई। हेलो? का हुए? काव नाहीं हुए। ई बताओ, खेतवा छोड़ के तू कहाँ चला गयो तनी घरी में? अरे, इहे मनीष भइया के आज पूजा रहा तो चला रहेन प्रसाद लिए। प्रसाद लिए तो नाहीं गए रहो जानेउ, हमें पता है। तू गए रहो मिठाई खाए। दुइ बतासा तू बटत जो कहूँ देख लियो ना, तो तू लटक जाबो वहीं। और तब तक लटका रहबो जब तक तुम्हें मिल ना जाई। अरे नाहीं रे बौरहिया, तैं हमें एतना पागल समझत है, दू ठो बतासा पर बैठा रहबे? बड़ा पूजा रहा, कलिया देखेन लड्डू लाइन है, छपिया के पेड़ा लइके आइन है, केरा लइके आइन है, सेब लइके आइन है, कुल ढेर कुल्ले बटे क है, तो बट जाए तब आई। अब देख लियो भइया, उनके हियाँ ये मिठाई देख लिहिन, तो बैठा है, लटका है। अब इन्हें आपन काम नाहीं देखात है कि मने चली आपन जल्दी जल्दी काम कइ ली। अब अइसे कचुआवत है, तब उल्टा सीधा बोलित है, दुइ चार ठो गारी देइत है, तो आप सब कहत हो कि हरदम इन्हें बोलित है, हरदम बोलित है। कैसे न बोली, कैसे काव करी हम? का बे बड़की अम्मा? मनीष भइया यहाँ बैठा है, वहीं प्रसाद बटे के बाटे, अब बटी जाई ले लिहें, तबहीं लगे अइहैं तोर बड़के बप्पा। प्रसाद? मने उनके कई कई प्रसाद बटी, एक दाईं तो हम गए लइके आयन। कब लइके आए तै? मने हो लियो बड़की अम्मा, एक घंटा से ज्यादा होई गए, हम खाए पी के बराबर कई दिहन। मने तब तोकर बड़के बप्पा में बैठ के काव करत बाटी? नाई जानू बड़की अम्मा, करत तो कुछ नाई है। अब वो कीर्तन गावे वाले आए रहे ना, तब वही में जने नचिया रहे और नाचत रहे, गावत रहे। तो एक टुआ कोई गावै है, तब दूसर टुआ के गावै है। तब फिर वही लहरियरम बाझ बाटे, चकल्लस में। अच्छा, दौड़ कलुआ, दौड़। दौड़ ना, बलाए ला ना, उनका हम करनिया बनाए देब लागे। जितना हम घमो में भोजे उठी बाटे। सोचित है कि लाओ जल्दी जल्दी बटुरवाई के धमाई लिया जाए। हो गए है चकल्लस में बाझ बाटे। यह मर्दे के हम काव कही, खाली साड़ी पहिने देख लियई, तो ई ना सोची कि मेहरारू है कि मर्द हुए, बस पीछे लाग जाई। नाही बड़की अम्मा, साड़ी नाही पहिरे है, उ लांचा पहिरे है। आई बा, पेहटा भरे खाए नाही, तहूँ बहुत पहचानत है साड़ी और लांचा। जा दौड़ के बोला के लेके आओ, जा। यही मर्दे से तो हम कचाए गएन है, कचाए। पता नाहीं कानी कौन हम भगवान के बिगाड़ दिहे रहेन का कि हमरे किस्मत में इन्हें लिख दिहिन। अरे, तू कब आई गई खेतवा में? हमें बतैबो नाहीं किहु, चली आई अकेले? हम कब आई गए? हम कब आई गए? तुम्हें देखी तो हमार राम दे पूरा देह भस्म हो जात है। हाँ, ये कब्बे नहीं आवत रहे हो गेहूं ढोवावे? का करत रहो, का बैठा रहे उनके मनीष हियाँ? अरे, वही पूजा पाठ हुअत रहा तो हमहू बैठ गए भाई, तो कौन गलत कइ दिहन? पूजा पाठ में तो तू बैठा रहे हो, लेकिन ये बताओ नचनिहवा के साथ तू का कूदत रहे हो? कूदत नाई रहन यार, कीर्तन उर्तन हुअत रहा वही महिया, तब नाचत रहेन, तो हमहू देखे लागेन तनी भर। नाई, वहाँ तो तू तनिक भर नाई बैठत हो जहाँ पंडित वंडित पाठ वाठ करत हुए, नहीं प्रवचन करत हुए, भागवत बैठा हुए, तू तनिक भर नाई बैठ पावत हो। जहाँ नचनिहा नाचत कूदत हुए, वहाँ तो तनिक भर बैठ पावत हो। अरे यार, गुस्साओ ना, हम खाली तोहरे मारे वहाँ रुका रहेन। खाली, खाली हम तोहरे मारे रुका रहेन, ना हम रुकित नाई, चला आइत तुरते। चलो, बहुत ज्यादा हमसे चनरे कोशिश करेउ ना झिनकू बापा, एक बात तू नोट कर लो जानी। तू हमरे मारे उनके हियाँ का रुका रहे हो, हम वहीं बैठी रहेन का? अरे, तोहरे मारे ही रुका रहन कि नचनिहवा निहाई पातर के रहा है। तो और खाइस, हम देखेन पहिले खियाइन वाइन है, खाइस है दुई थरिया और रहे पातर के। तो उसे हम पूछेन, "भैया रे, ये तोरे तंदुरुस्ती के राज का है, ते कैसे पातर है, तनी बताए दे। हमरे घरा में एक जनी ही, तो कुछ बताए दी।" तो कहिस, "अच्छा, डांस वांस कइ ली, तब बताई।" तो हमरे लिए मजबूरी रहा, उतना देर रुके के पड़ा। तो बताइस का? ई बताओ। उ कहिस कि कह दो वो डांस कीन करे तो पातर रहिहैं, नहीं मोटइहैं नहीं। अब इहे हुए, इहे हमरे मुँह से जद्द बद्द निकरत है, तोहरे लिए इहे निकरत बाटे। अब चली हमहू नाची, तब लगे दुबराबे। मुए तुम्हें काव कही ना। कहाँ रहे हो सुखे भैया, ये कहाँ रहे? तू बताओ सही सही। अब भौजी हम काव बताई, निरहू भैया कहत रहे खरिहानी बेचब सझवा ले, त वही में हमरो जुगाड़ है, हम का भंडाफोर करी। का रे सारे कमीनवा, हम कब कहेन खरिहानी बेचे के रे, कौनो चीज कब कहेन बेचे के हियाँ? झूठ फुरात है, और का करे आए है? तोका त हम बोलावहूँ नहीं गए रहन। अरे, हम तोहरे कहई के मान के हई कि तू कहबो तब वही लागे हम आइब? भौजी के देखेन अकेले ढोवत रही, तो हम कहेन, "लाओ चला जाई, दुई चार बोझ हमहू फेंकवाई देई।" तू तो एक बोझ उठाए रहेउ तो धंसा जात रहेउ नीचे वहीं के। हाँ, तो बोझ ढोवाया है तो मुँह बंद राख ना, मुए खाली बोझ ढो, उल्टा सीधा ते चढ़ावत का है? सुन लियो कनवा खोली कहिया, आँखिया चिदुअरी कहिया, जानेउ? एक ठो सुखे भैया हुए कि हमें काम करत देखेन तो कहिन लाओ चार बोझ हम फेंकवाई देई। एक ठो तू हो, ढपर ढपर ताकत बाटे, बस तुम्हें खाली उलर गप मारे कह दो, एहर वहर, ये चौराहा वह दुकानी के भागत हो काम देख कहिया। नाई भौजी, ऐसन कौनो बात ही नाई है। गाँवा में अगर केहू करवावे के होए ना, तो एनहू पहुँचा रहत है। अरे सारे, ई बात थोड़े कि ते चार बोझ उठवाए देबे, तो हमें 10 दिन खातिर पिटवाए दे, आय? ऐसा ना कर भैया, आ है, ठीक है, मदद में आ है, तोर गोड़ धइ ली, तोर मूड़ धइ ली, तोर हाथ गोड़ को तूर दी सारे, लेकिन ऐसा कुछ ना कर, समझे? आ है, चुपाई मारे ढोवाई ले और मुँहा बंद रख। झिनकू बापा, वन्हे तू का हुरपियटे हो? एक तो वो बेचारू मदद करे आए, दूसर तू उन्हें हुरपियटे हो, धई के चाँपे हो। अरे, इहे बेचारे के जरिए तो हमारे यार घर गृहस्थी पटरी पर से उखड़ के उत्ते चली गए। रोज झगड़ा होत है, यही हुए, शुरू से सरू यही लगाइन है। तोहरे दिमाग में पता नहीं काव भर दीन है कि दुनिया से लत्ता प्राणी हमहीं नजर आइत है। अच्छा, चलो बोझ उठवाओ, लइके चली घरे, ताकव ना। हम लइके चलित बाटे बोझ, लेकिन फट से ते उठवाए के तू लइके आओ झिनकू बप्पा। निरहू भैया, चलो हम तुम्हें बोझवा उठवाए दी, तू लइके चलो। अरे, तब तोका के उठवाई रे? हम तोका उठवाई दी, तैं लइके चल। अरे निरहू भैया, तो फिर तुम्हें के उठवाई? हमार चिंता छोड़। हाँ, भैया बाबू तो देखते हैं, बहिनी दीदी देखत ही, लेकिन कुछ जनी भौजिउ देखत हुइहैं वीडियवा, उन्हीं के बोलाई ले, उठाई दिहैं हमार। झिनकू बप्पा, बहुत चाऊ चाऊ ना करो, उठवाए लियो, लइके आओ, जानेउ कि नाही? निरहू भैया, जे तुहें देखत है ना, ते तहार अदतियो देखत हैं, के आई तुहें उठवावे? अरे सुखे भैया, हम आई गए ना, हम उठवाई देइत है बड़े जने कहिया। ए सुखवा, आओ, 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 तोका उठवाई दी तो, ते लेके चल तो, अभी बहुत ढोए क बाकी है, और हमें अब ललका ही उठवाई दिहैं। नाही निरहू भैया, तुहें उठवाई दी, तू लइके जाओ, अब ललका भौजी हमें उठवाई देहैं। देख सुखवा, बहुत कहानी सुनेन है कि मेहरारू खातिर दो दोस्त में यहाँ दुश्मनी होई गए, और तैं वह उदाहरण पेश ना कर, समझे? चुपचाप बोझ उठाए ले और निकल ले हियाँ से तैं। नाही, नाही निरहू भैया, तू बिल्कुल चिंता ना करो, दुश्मनी तो बिल्कुलै नाही होई। बस इहे है कि हम भौजी के जाए के बताई देब। अरे भैया, हमें जल्दी है हो, लाओ तोहरे दुनो जने क उठवाई दी, दुनो जने जाओ, हम चली हम घरे। हम जानेन कि बड़की जिज्जी हुइहैं खेते, तो हम चली आए, नहीं तो हम अइबे न करी। जाओ सरहू सुखऊ, गए दुनो जने, चलो दुनो जने बोझ उठाओ, चलो सथे में आओ चली।